Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ngmòng kà nø Luka 8 ut 4 cì kèní 8 cì dung taq kèní íe. Tiq mvrìng nø tiq mvrìng kèní vsv̀ng luksuk rì nø ang yv́ng svng dvkúmshì ráì kvt angí kàshvbóng kèní shvngøtnò we. Vmyø̀ wø̀n vsv̀ng nø vmyø̀ wø̀n nvng búngá mì. Tiq mvrìng nø tiq mvrìng kèní vsv̀ng luksuk rì nø ang yv́ng svng dvkúmshì ráì kvt angí kàshvbóng kèní shvngøtnò we. Vmyø̀ wø̀n vsv̀ng nø vmyø̀ wø̀n nvng búngá mì nø angí wø̀nò dvgvp tiqmaq nø tvrà shvmøl taq jáá mì nø vsv̀ngí gø lv̀m bøà, muqlàng càrìí gø tø̄v̀m bøà. Tiqmaq nø mvheq mvdv̀m vjáá mì we tì mvlú nò rvt nø yó lúngí chv̀ng shóngá mì. Tiqmaq nø bv̀nghǿ púng taq jáá mì nø vm nø bv̀nghǿ rì nvng tiqdø té lúngí we bv̀nghǿ rìí lúmke bøà. Tiqmaq nø vbà shvlá taq jáá mì nø té lúngí weí angshí gø tiqyá dvtv̀ng shí lúngí v̄lò we. Yadv́ng pv̀n shø̀n dá ngí cèlwà vkiq nø vnà dá gǿí nø laq tāò v̄lò we. Akvt tá bǿshà we mòngkà svng mvngū nø dvshvt yøng we taq mònggàng yachvng taq v̄l we ngà angpv̀npv̀n cǿmwv̀ng taq v̄l we shàní nà angpv̀npv̀n nvng vlv̀ng càrì, muqlàng shø̀nghàrì, vsv̀ngrì mv̄n yv̀ngà. Wèrì svng kàshvbóng lá ngò nø shø̀n yv̀ngà. Shvlá we vmyø̀ wø̀n bǿà nìgø rvgaq nvng lv̀ngchā màshvlá rvt jú mvlúnshì. Vsv̀ngrì svng èmá nì we gø ang mvtú v̄le. Gvrayí èzíì we lvpat svng vdè lvpat wa dvdv̀m we mví dø vsv̀ng mvme dvpvt vjú v̄l dø dvdv̀m we vsv̀ng wáshìlv́m Gvrayí ègòe íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøl lùng laq tuq daq.